L Ursus ladinicus, la lores de Conturines, ie l argumënt zentrel dl museum nuef che ie unì giaurì a San Ciascian. De chësc tier preistorich oven dan 14 ani, l ann 1987, abinà i osc te na taverna de Conturines. Chësta, do la rata pitla lores, ti dà l inuem ala strutura nueva, Museum Ladin Ursus ladinicus. Tres reperc, schelec, nstalazions video y na recostruzion dla taverna cun la lores che dorm, prejënta l Museum Ladin Ursus ladinicus la lores y l raion dolomitich, te chël che la à vivù dan passa 40.000 ani. Tla strutura nueva a San Ciascian iel unì njinià 400 metri cuadrac per prejenté sun trëi partimënc la storia, l ambient y l valor scientifich dla lores ladines. La zeremonia de giaurida ie unida fata cun la prejënza de truep nteressei y autoriteies. L presidënt dla Provinzia Durnwalder cun i assessëures Kasslatter Mur, Mussner y Berger à pona giaurì ufizialmënter l museum nuef. La strutura frabicheda dala frazion de San Ciascian tën ite i standard per sparanië energia, arjunjan la tlassificazion de Cësa Clima Gold. L museum a San Ciascian ie unì fat aldò di tëmps y possa deventé d'ejëmpl per d'autri. Ie rate veramënter che chësc tlo ie stat n nvestimënt de gran mpurtanza sota l aspet culturel, chël che se dij, possa dì, sce nëus studion inant, ajache nëus messon studië la storia. Y studië la storia uel ënghe dì fé na maniera che cunescion la geologia y ënghe l mond che viv, à vivù tlo da nëus. Ma vëije ënghe de gran mpurtanza chësc tlo, n arichimënt per la prupostes turistiches. N mond che se muda da n turism che passa for plu y plu a n turism dla cultura, y iló ons nëus coche ladins ënghe scialdi da dì y da pité. Perchël me pënsi veramënter che chësc tlo sarà n post dla jënt che unirà adum y che jirà ora cun n gran nteres y ënghe cun n majer savëi sun chël che l ie stat tlo da nëus dan milions d'ani. L Museum Ladin Ursus ladinicus a San Ciascian ie na sënta destacheda dl Museum Ladin Ciastel de Tor, che ie a San Martin a na destanza de 20 chilometri. Wenn wir etwas ganz Besonderes haben, so wollen wir das auch in ein Museum bringen, ein eigenes Museum. So zum Beispiel Ötzi-Museum und auf der anderen Seite auch hier den Bär. Wir hätten auch können das irgendwo in ein bestehendes Museum unterbringen, aber das wollten wir nicht. Wir wollten, weil das ja Attraktivität bedeutet, dass irgendwie die Leute wollen den Ötzi sehen, wollen den Höhlenbär sehen, und deswegen kommen sie auch. Und wenn wir hier die Möglichkeit haben, den Bär irgendwo in das gesamte Ambiente einzuschließen und vor allem damit vieles andere unterzubringen auch, ist es einfach ein Vorteil. Und deswegen haben wir dieses Museum gemacht. Wir freuen uns, dass das nicht von oben der Bevölkerung aufoktroyiert worden ist, sondern dass die Bevölkerung selber das wollte. Und heute freuen wir uns, dass es möglich war, dass wir dieses Museum errichtet haben können. I osc dl Ursus ladinicus fova unic abinei te na taverna a 2.800 metri d'autëza. De setëmber dl 1987 ova l mëinacrëp Willy Costamoling abinà passa 60 schelec, ntan che l fova per dret jit a crì fossilies. Analises di osc y dl DNA, menedes dala grupa dl professëur de paleontologia Gernot Rabeder dl'Università de Viena, à testemunià che l se trata de na sort de lores mo nia cunesciuda. Aldò di reperc se lascia l didancuei nce liejer ora coche l muessa vester stat l tlima tl raion dolomitich dan 40.000 ani. I esperc dij che l fova scialdi plu ciaut permez a nosc tëmps, y che l bosch chersciova su 1000 metri plu al'auta che no l didancuei, al'autëza dla caverna de Conturines. Canche sun jüs ite te chël ander dles laurs, él sté na grandiscima emoziun, ajache se odëi dan i ödli düc chisc reperc de chëstes laurs che savôn nia sc'ai â 5 o 10.000 agn, mo la ligrëza é stada zënz'ater grandiscima y al é genau tan grana incö che i á daurí chësc museo y che an sa de plü sura chisc tiers. L museum nuef prejënta na bela pert dla preistoria dl raion dolomitich. L ie n museum modern per mparé a cunëscer miec nosc raion y per dé inant savëi sun nosta cultura. Cun la daurida de chësc museum unse n pü' stlüt jö les tematiches dl Museum Ladin lajö. Nos orôn bele le fá laota dl 2001. Chësta tematica sön la laurs dles Conturines aratun che sides veramënter na atraziun por döta la jënt y che la tematica ais ince na importanza internazionala y por nos él dessigü n veicul por podëi ti fá conësce a jënt y ai sciori che vëgn da foradecá nosta storia, nosta cultura ladina. Cun la sënta destacheda dl museum ne à la Provinzia de Bulsan nia mé finanzià na strutura nueva, ma leprò àla nce metù a despusizion na stiera nueva per la grupa de rujeneda ladina. A nëus nes à fat ënghe scialdi plajëi pudëi realisé chësc museo, ajache l reprejentea ënghe l'ucajion de posć de lëur. Y savon che tlo ons l dutor Prinoth che lëura y che ie dessegur la persona plu adateda y plu ënghe prepareda per chësc nuef compito. L farà dessegur adum cun duta la strutura dl Museo Ladin n bon lëur. Cun la cherta d'entreda a San Martin o a San Ciascian giaten nce l'entreda al auter museum, nsci à dit Stefan Planker, diretëur dl Museum Ladin. Per la sënta nueva iel unì frabicà 3.000 metri cubics per n custimënt de 1,5 milions de euro, nsci Thomas Pescollderungg, respunsabl dla frazion de San Ciascian, che se à cruzià dl frabicat.